جی، السلام علیکم جی۔ تمام جیہڑے دوست بھلیکھے نال جڑے نیں، اور خاص طور تے ساڈے بڑے ہی پیارے مدثر بٹ صاحب، سب نوں بڑی بڑی مبارک جی۔ 35 سال پورے ہو گئے بھلیکھے نوں۔ تے ایہہ بھلیکھا جیہڑا ہے، میں ایس واسطے وی ایہدے نال محبت کرنا ہاں کہ پچھلے کچھ سالاں توں بٹ صاحب جیہڑے نیں، انہاں دی محبت تے شفقت دی وجہ کر کے میرے کنے جیہڑے آرٹیکلز نیں، اوہ پنجابی وچ ایس پیپر دے وچ چھپدے رہے نیں، اور اک پوری کتاب جیہڑی ہے، اوہ وی ریڈی ہو گئی ہے۔ جلد ہی منظر عام تے آ جائے گی، چھپ جائے گی، اور اس دا نام جیہڑا ہے، اوہ اندر بھانبڑ بال ہے۔ ایہہ بٹ صاحب دی بڑی محبت ہے کہ اوہناں نے پورا اک پلان کر کے، ایہنوں ڈیزائن کر کے، ایہدی پروف ریڈنگ کر کے، ایہنوں ویکھ کے تے ریڈی کر سٹیا تے ایہنے پرنٹ ہونا ہے۔ تے تمام دوست جیہڑے بھلیکھے نال جڑے نیں، 35 سال اک پوری زندگی ہوندی ہے۔ اور میرا مننا ہے کہ کسے جہاد توں، کسے مشن توں گھٹ نہیں ہے۔ میں کدے وی بٹ صاحب ول جانا ہے تے اوتھے وی اپنی تقریر چ اظہار کرنا ہے کہ ایہہ اک مشن ہے۔ ایس مشن دی انرجی اللہ پاک نے بٹ صاحب نوں دتی ہے، اور اوہ تھکے بغیر 35 سالاں توں ایہہ سیوا تے خدمت کر رہے نیں، جیہڑی ساڈی ماں بولی ہے۔ اور اس دے اتے کوئی پرچہ چلانا، اس تے اخبار چلانا، اس تے کوئی کسے پرنٹ مٹیریل نوں چلانا بڑا مشکل کم ہے گا، کیونکہ لوکی لوکل اخباراں جیہڑی اردو زبان چ نیں، اوہ نہیں پڑھ رہے۔ تے پنجابی اخبار نوں قائم دائم رکھنا، لے کے چلنا، فیر اوہدے کنٹینٹ نوں پروڈیوس کرنا، اور 35 سال تک کردے رہنا۔ بٹ صاحب، بڑی بڑی مبارک جی، اللہ پاک تہانوں حیاتی دیوے، شاد آباد رکھے، سلامت رکھے۔ بہت شکریہ۔